Eh, Marta mo bilang, ini dalam rangka menurunkan apa, angka kriminalitas dang. Sesuai dengan atensi dari Bapak Kapolda Sulawesi Utara. Jadi jajaran Polresta Manado secara intensif dorang ada melaksanakan operasi miras. Iyo, minuman, betul. Keras. Karena miras. Dampak dari itu kan selalu minuman keras. Minuman keras depe dampak. Keras yang nyanda berizin. Dong bilang, jadi ya. Dorang laksanakan di minggu kedua di bulan April ini. Ini dorang laksanakan serentak untuk seluruh polsek di jajaran wilayah hukum Polresta Manado. Polresta Manado. Jadi dari hasil rekap kegiatan ini kata ada sejumlah barang bukti berhasil dorang sita. Ada 433 liter minuman. Minuman cap tikus. Keras, miras jenis cap tikus, cap tikus. Deng ada ampa botol miras merek Arjuna Kencana. Wih, dah, baru dah. Depe merek. Apa itu tuh? Hah? Arjuna Kencana. Arjuna ini berarti dia siap memanah pa ngana pe hidop. Kalo so kena di jantung depe panah, ngana so mo pigi rupa palinggir. Jadi ini dorang sita ini, ini merupakan katu bentuk nyata bahwa dorang komitmen itu kepolisian untuk menciptakan situasi Kamtibmas yang aman dan kondusif. Betul. Yang penting tu dong bilang kalo depe keamanan, kalo torang bisa apa, minuman alkohol itu memang dorang bilang ada dokter kayak bilang ada yang harus di torang pe diri ini harus ada alkohol. Tapi jangan berlebihan. Berlebihan. Jangan, dong bilang jangan alkohol kembali yang mo perintah pa torang. Apa dang? Jadi dong da dapa itu di Polsek Wanea 77 botol. Toh? Baru di apa, di Polsek Sario ada dua botol depe ukuran 600 mili deng apa, cap tikus. Itu cap tikus. Sudah itu. Baru samua polsek ada. Kemudian ada di Polsek Wenang 47 botol. Deng ada 1 galon. Oh, duh. Jadi samua botol? Ada apa, Polsek Tuminting ada 37,5 liter cap tikus. Nah, berarti samua polsek. Polsek Malalayang ada dua botol cap tikus. Kemudian di semua musti ada hasil toh? Hasil, iyo, penangkapan. Jadi semua polsek-polsek ada. Iya, jadi semua ada barang bukti. Barang bukti ada samua. Iya. Memang kalo mo pikir, Tin, polisi-polisi so tau ngoni di warong-warong mana tu Dia yang so bajual. Tau. Jangan ngoni Mungkin juga polisi jaga ba panas sadiki. Baku sedu katu. Eh, dia bukan sedu, kadang-kadang juga katu ada. Kalo dia ada di dinas malam ka siang, Maksudnya mo ba panas. Iya, cuma mo cuma 1 gram. Cuma dorang bilang satu jare tidor, bukan satu jare badiri. Ada kok tu tidor bagini toh. Jangan tu bagini. Ya, adoh. So laing itu. Dorang bilang so tumpah Tondano itu. Jadi dong dapat di Polsek Singkil, Polsek Bunaken samua ada dapat. Di apa, Polsek Pelabuhan lebe banya, 115 liter cap tikus. Ada di Polsek Pineleng. Aduh, jadi amper samua. So itu. Wori, amper seluruh polsek di Polresta Manado. Paling depe Kapolsek bilang, "Eh, anak buah, pi tangka kamari." Jang mo lapor kamari pa Kapolres, Kapolres bilang, "Kerja apa ngana dang?" Iyo toh, masa ngana nya dapa barang bukti? Jadi itu barang bukti itu dorang langsung sita, dong bekeng berita acara. Bae-bae, Pak, jang barang bukti ada 5 galon kurang lagi sisa 2 galon toh. Harus jaga itu. Galon ada. Mar kosong. Ah, mar depe isi so nya ada. Nintau da tabuang kote. Ada tajatung kong tamiring kong tabuang. Ah, lu kan bocor katu kwa, iyo toh. Jadi katu Pak Kosong. Kapolres, Pak apa, Kombes Pol Yulianto Sirait dia bilang ini kegiatan ini katu rutin dong laksanakan. Untuk ditingkatkan, ini akan terus dilakukan untuk langkah katu supaya meminimalisir ini potensi gangguan Kamtibmas. Kamtibmas. Karena kebanyakan ini gangguan Kamtibmas itu dari apa? Itu dari minuman keras. Iya, depe berawal dari situ. Berawal Dari miras. Dari miras. Kalau sadiki-sadiki, iyo toh, tiap bajalang kalo so takumpul ampa lima orang. Jarang sekali itu orang dalam keadaan sadar kong dia membuat kejahatan. Apalagi tu mau baku pukul, bakalae. Aduh, Tin. Kebanyakan so minum minuman keras. Pokoknya kalo dia so takumpul lima enam orang, di situlah apa, gelas dijalankan. Ah, bukang perjamuan dorang. Sadiki le kok, sadiki le, sadiki le. Bagitu. So ngana ini Kenapa, iya, kenapa? Tuh. Eh, ngana rupa baru satu kali. Tako jadi dia. Bage jo, jang so mo balang. Dulu, iyo. Kong dia bilang, "Ih, ngana dulu, ngana bawa jalan, saya bawa jalan kong ngana nyanda." Sudah kita tadi, ngana dulu ngana. Rupa ngana, rupa kok nyanda Sudah, sudah baku ambil lagi, iyo toh. Oh, baku panas. Bae-bae jangan so mo ada lele di dalam gelas. Weh, biasa deh. Cuma baku bikin panas. Jadi bagus katu begitu toh, supaya ada efek jera. Untuk apa, yang minum minuman keras di waktu-waktu yang so malam kong dorang masih da dudu-dudu, bakumpul toh. Memang katu kalo untuk bapikir dang, memang katu tu ya, itu pengaruh juga bagi penjualan-penjualan deng Iya, penjual-penjual. Memang katu ya, kalo ada depe takaran Iyo, harus dibatasi kwa, dibatasi. Orang bilang ada depe, dorang bilang umpamanya kalo di olahraga ada batas usia. Nah, ini juga biar bajual itu sampai lia-lia orang, aduh, jangan anak-anak so mo babeli cap tikus. Masih anak kong kase. Iyo. Eh, Martin.